A yessma-inu iɛizzen, wa ufiɣ mani zi ɣa bdiɣ vidéo-ya wanita. Vidéo, ṣṣaraḥa, ad issru idurar, d idurar i ɣa issru. Walakin ta d sunnat lḥayat, wa ɣam min ɣa tegged. Ca imuren ḍḍuruf tejjan cem ad tesxid s ay ḥaja. Tanita teṭṭelleq, tedwer ɣar lwalidin-nnes. Lwalidin-nnes carḍen annahu iḥenjan ad ɛeqben ɣar babatsen. Ssiyda-ya tanita yallah chaṛ zeg wami teṭṭelleq. Aqa-tt ɛad di lazma n ṭṭalaq, ɛad wa tfiq ca zi lazma. Allah iḥsen ɛwan. Qa ṭṭalaq yuɛar. Ca imuren tesbeyyan temɣart annahu ixf-nnes cujaɛa, annahu qa teṭṭelleq, cujaɛa. Ṭṭalaq wa yehwin ca. Ṭṭalaq d ijjen lmes'uliya, xuṣuṣan mara tuɣa ɣam iḥenjan. Ṭṭalaq binnisba i temɣart, ssawareɣ binnisba i temɣart, mes'uliya. Amma binnisba i waryaz, qa da'iman itiri xali zi lmes'uliya, li'annahu lmes'uliya tejja ak iḥenjan, iḥenjan teksi-ten l'umm-nsen. Ssiyda tanita carḍen xas lwalidin-nnes annahu ad tisi iḥenjan-nnes, a ten-tukc i babatsen. Nettat tettru, wa tesxi bu zi tsa-nnes a ten-tukc i babatsen. Tenna-ayi ɣari leɛqda annahu mbeɛd ad mɣaren, ad ayi-inin: a yemma, tenḍard-aneɣ u tsemḥed dayneɣ. Ssiyda-ya tehrec. Ha zi lwalidin-nnes iǧa ttubligan-tt ad teksi iḥenjan, a ten-tarr i lwalid, i babatsen. Aha, aqa-tt ɛad di azma nefsiya n ṭṭalaq, li'annahu ixeṣṣ-as rweqt i temɣart xmi teṭṭelleq, ixeṣṣ-as rweqt bac ad teffeɣ zi lazma n ṭṭalaq, mec mma ɣa tiri ccajaɛa-nnes, mec mma ɣa tiri lquwwa-nnes. Li'annahu qa tiri dinni rɛecra ak waryaz-nni, itiri dinni, wa ǧi bu ɣa min wa iḥrin waha, tirin ra d rebɛeḍ n reḥwayej tirin ṣebḥent, ɛdunt. Tirin iḥenjan, itiri tuɣa dinni ijjen rɛecra jarasen bixtiṣar. Fa teqseḥ annahu tamɣart ad tettu rɛecra-nni, wa teǧi ca am waryaz. Neccin ka timɣarin da'iman, nniɣ-akent lmatal n zman, nniɣ-akent neccin ka timɣarin ɣaneɣ tnayen n rejbub, iryazen ɣasen tnayen n rejbub. Ijj n jjib aqa-t ɣaneɣ iqars, ijjen ixeyyeḍ. Aryaz nefs cci, ɣas ijj n jjib iqars, ijj n jjib ixeyyeḍ. Neccin ka timɣarin, min ntegg di jjib-nni ixeyyḍen? Ntegg reḥwayej iṣebḥen n waryaz. Maca aryaz, min itegg di jjib-nni ixeyyḍen? Itegg reḥwayej wa iḥrin n temɣart. Jjib inuqben itegg days reḥwayej iṣebḥen. Neccin lɛeks: jjib ixeyyḍen ntegg min iṣebḥen n waryaz, wenni inuqben ntegg min wa iḥrin n waryaz. Nhar di ituqiɛ lxiṣam, neccin njebbed ɣa di jjib-nni ixeyyḍen, min days nxemmer iṣebḥen-nnes. Fa tamɣart tfekkar, tuc ttasamuḥ, u ttic aṭṭas n lfuraṣ. Aryaz lla. Xmi itmenɣa ak temɣart, min itegg? Itraḥ ɣar jjib-nni inuqben, ijebbed ɣa jjib-nni belɛani di ixemmer ɣa min wa iḥrin n temɣart, ijebbed-as-it-id. Min iṣebḥen-nnes igg-it di jjib-nni inuqben, iruḥ ak iɣzar. Fa da'iman tamɣart itiri ɣas dikrayat, itiri ɣas wa tsexxi, waxxa nniɣ-am s wuya ccajaɛa-nnes aw s wuya, fa ḍaruri a tiri ijjen nnuqṭa mutaraddida days, aw tiri ijjen nnuqṭa tsemma rɛecra. Allah iḥsen ɛwan, Allah iḥsen leɛwan. Teqqar-as mec ɣa ggeɣ i lmes'uliya n iḥenjan, mec ɣa ggeɣ i tarwa-inu, mec ɣa ggeɣ? Xuṣuṣan teɛqeb ssiyda-ya ɣar lwalidin-nnes, u qqaren-as iḥenjan ad ɛeqben ɣar l'ab-nsen. Fa nettat min teqqar: mamec ɣa ggeɣ? Ci iḥenjan qa ad mɣaren ad ayi-carhen. Teqqar-ayi s nniyet aqa ad mɣaren ad ayi-carhen tarwa-inu, ad ayi-inin qa tenḍard-aneɣ ɣar babatneɣ, u cem truḥed ɣar lwalidin-nnem. Cuf a wečma-inu iɛizzen, ha d nnas waqiɛiyyin. Ha neccin cnu? Wi immuten immut, wi iddaren iddar. Neccin ca imuren bnadem ntru xas ar ɣa immet. Xmi itiri iddar wa xas bu ntru. Xmi itiri iddar wa neqqar bu iṣbeḥ. Xmi ɣa immet xas nru, yaɛni ira iṣbeḥ. Sḥess-d ad am-iniɣ. Tarwa-ya-nnem, nniɣ-am waxxa ɣa irin deg uḥsin-nnem, mara ffɣen ɛaṣiyin, ad mɣaren ad am-inin: qa wa d aneɣ-teggid walu, u cem wa teḥrid. Waxxa ɣa iri tḥefḍed xasen, ɣa iri tḍeyyɛed ccabab-nnem, ɣa iri tḍeyyɛed temẓi-nnem, ɣa iri teggid kulci, ad mɣaren am-inin wa neɣ-teggid walu. Dinni iḥenjan ad mɣaren di zzenqet, ad ksin tesmeḍ, ad ksin taɛejjajt, ad ksin adfer, ad ksin anẓar. Ɣar uneggar ɣa d-asen a xam arzun, ad am-wḍan deg uḥsin, am-inin: a yemma-inu iɛizzen. Xmi iteffeɣ uḥenjar ṣaliḥ, iteffeɣ ṣaliḥ waha. Xmi iteffeɣ uḥenjar ɣayr ṣaliḥ, qa iteffeɣ ɣayr ṣaliḥ, waxxa ɣa yiri deg uḥsin-nnem ɣar daxer. Cem madam ḥekment xam ḍuruf qasiya, annahu qa cem ɛad di marḥala yallah n ṭṭalaq n chaṛ, ḥekment xam ḍḍuruf annahu ɛad wa tebnid ɛad ixf-nnem bac ad teffɣed, ad tɛarrid x ddraɛ-nnem u ad txedmed, u ad tisid tarwa-nnem, fa ya wečma-inu iɛizzen, uc iḥenjan i babatsen. Lḥamdulillah, wa ɣam bu yasiymi iteṭṭeḍ, wa ɣam bu yasiymi itegg likuc, wa ɣam bu yasiymi a kim-isekkar di ǧyari, wa ɣam bu yasiymi a tinid ayyaw asiymi-nni mec as-ɣa temsar. Madam aqa tarwa-nnem, ɣam tnayen n tarwa-nnem, u tnayen-nni n iḥenjan i ɣam zi 14 sna sennej, fa ya wečma-inu iɛizzen, isi-ten, uc-iten i babatsen. Ad itḥemmel mes'uliya-nsen, ar ɣa tbedded cem x iḍarn-nnem, in ca Llah tafed rxedmet, tarwa-nnem a ten-tarred ɣar uḥsin-nnem. Mi rweqt-u bac a tinid tsa-nnem wa cem-tejji, ḍḍuruf-nnem ad jjen tsa-nni a cem-tejj ad teksid iḥenjan-nni, a ten-tukcid i babatsen. Qa ra d netta d babatsen. Fa ixeṣṣ ad nser ɣar reɛqer-nneɣ. Mayemmi neccin tamɣart xmi s-tticc iḥenjan tirin ak babatsen, lla, mayemmi tewcid iḥenjan ak babatsen? Mayemmi neccin dayneɣ lɛuqda-ya n ixeṣṣ iḥenjan rebda ad teksi l'umm lmes'uliya-nsen? Necc i ɣam d-issawaren ka Junayda, ɣari tnayen tarwa-inu d imeqqranen, aqa xeddmen, ggʷjen xafi. Aqa-yen ak babatsen. Wa teggen likuc, wa sen-teggeɣ bibirun, wa kisen kkareɣ ǧirt, wa ǧin bu d iḥḍiḍen. Xmi ɣa yawḍen annahu ad tḥemmlen mes'uliya-nsen, fa ad tḥemmlen mes'uliya-nsen. Wa ǧi bu obligé xafi necc annahu ixeṣṣ necc ad iriɣ awarn-asen, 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 awarn-asen. Manaya qa la yuɛqal. Qa aḥenjar cem simant tirid awarn-as. Ad tegged kis ḥsen, ma ad tegged ṣṣenduq, waca ad am-yeffeɣ d reɛdu-nnem. A niri waqiɛiyin, ad am-yeffeɣ d reɛdu. Waxxa kis ɣa tegged min mma, ad am-yeffeɣ d reɛdu. Dinni aḥenjar ad t-iḥekk zzman u ad t-iḥekk zzenqet, ad am-yeffeɣ yeṣreḥ. Cem madam, a wečma-ynu iɛizzen, tḍelqed, ḥekment xam ḍḍuruf-nnem xaṣṣa. Kur icten d ḍḍuruf-nnes, w Allah yeḥsen ɛwan. Marra ɣa nexs, marra teɛjib-as ad tesmun rwacun-nnes marra, walakin din ḍḍuruf, din ḍḍuruf ḥekment, jehdent, wa nzemmar neccin a nṭebbeq min nexs neccin, wa s-nzemmar ca. Fa a wečma-ynu iɛizzen, madam ḍḍuruf-nnem ḥekment xam annahu iḥenjan a leḥqen ɣar babatsen, fa ewc tarwa-nnem i babatsen. Qa wa sen-itewqiɛ walu. Qa nniɣ-am, mara ffɣen ṣarḥin, ad mɣarn u ad d-asen a xam arzun, u ad irin ɛla l'ayyam. Amma mara ffɣen ɛaṣiyin, ad tirid kisen ḥsen, ad mɣarn a xam tsekken, u ad am-inin wa daneɣ teggid walu. Tamɣart xmi xas ḥekmen ḍḍuruf, ad tewc tarwa-nnes i babatsen, qa d babatsen. Mamec yeǧa cem d yemmatsen, netta d babatsen. Mamec yeǧa rebda ixeṣṣ-aneɣ tamɣart ad as-ḥeṣren iḥenjan? Mamec yeǧa ixeṣṣ-aneɣ rebda tamɣart ad teksi lmes'uliya, tamɣart x uzeǧif-nnes, tamɣart x ṭṭaqa n ṣṣeḥḥet-nnes? Ḍḍuruf jjint cem, semḥent-am annahu tufid rxedmet, tɛerḍed qedra-nnem, capable teffɣed, tecrid, teggid, tqeddid iḥenjan-nni, tbark Allah, ma ca' Allah ɛlik, ila l'amam. Ḍḍuruf ḥekment xam annahu aqa cem ɛad wa tqeddid, aqa cem ɛad cem simant-nnem, aqa cem ɛad x ufus n iwdan, fa wa tejja bu tarwa-nnem ad wḍan di ddell u yesren ḥennatsen teqqar-am arr-iten i babatsen, qa ad carhen ḥennatsen li l'abad, qa ɛemmars ad xsen ḥennatsen. Fa ksi tarwa-nnem, ewc-iten i babatsen. Ad itḥemmel mes'uliya-nsen. Li'anna qa ra neccin timɣarin dayneɣ aɣlaṭ. Ra neccin, neccin ka timɣarin i itticen furaṣ i waryazen annahu ad mercen, annahu ɛadi, xmi iṭellaq idekkʷar d aɛezri. Aryaz xmi iṭellaq itɛeqqeb ccabab-nnes, itɛeqqeb d aɛezri. Tamɣart xmi tṭellaq tɛeqqeb tewsar. Xzar mecḥar d lferq. Aryaz xmi iṭellaq idekkʷar d aɛezri, itḍaw, idekkʷar d cabab, xali i weɣrum a t-id-yawi, xali i tfawt a t-ixelleṣ, i waman, lkumprat, leɛyad, xali i lmes'uliya. Itɛeqqeb ɣar ccabab-nnes, temẓi-nnes. Tamɣart tdekkʷar xas lmes'uliya marra, tewsar bra rweqt. Xzar days, ad tafed tewsar, ad tafed tamɣart di 30 tewsar. Min t-yessusarn? Tessusar-it lmes'uliya. Yessusar-it ubinṣar, yessusar-it mamec ɣa teg i iḥenjan-nni. Aryaz tewc-as lfurṣa annahu ad yiri ad iɛic. Lla, lla. Ad itḥemmel mes'uliya. Ewc-as iḥenjan. Teqqes dayi tenna-yi, a Junayda, wa ɣari bu umi ɣa rreɣ, ewc iḥenjan. Feɛlan tɣelleb xas, Allah yeḥsen ɛwan. Marra ɣa nexs, maca dinni ḍḍuruf, wa tɣimi bu tsa, a wečma-ynu iɛizzen. Fa wa nebqa, wa ǧi bu aqa-yen deg meḍran, niɣ qa tsekked-ten temḍert-nni, aqa-yen di ddenya. U mi yiri lḥayy ad nemserqa, ad nemserqa. U ad ɛeqben, ad ɛeqben min yarri ḥsen. Wenni yemmuten i yejja iruḥ, iksi-ten. Amma tarwa-nnem da tukcid i babatsen qa yeddar, ixeṣṣ ad ixdem, ixeṣṣ ad iṣarref. Ad itḥemmel mes'uliya-nnes. Ad issen ila qa nnhar mi ɣars tusid, tusid ɣars s uzeǧif-nnem. Ca tenna yemma, tenna aqa, tenna yemma, ca n mmi-c ssekkeɣ-c ad yexdem. Xmi teɛqeb d-ac mes'uliya. Yeɛni ɛla qedd lḥal. Allah yeḥsen ɛwan. Yemma-s d baba-s ɛla qedd lḥal. Cu zeɛma ɣar din walu, yemma-s d baba-s, mani dayi tenna, wa ɣarneɣ ci, d ipubriten waha. Fa ɣarsen lḥeqq ɣar lwalidin-nnem annahu iḥenjan-nni wa dasen bu zemmarn, ruḥ arr-iten i babatsen, fa tḥedded-asen tukcid i babatsen. Nnhar i xam ɣa yḥinn Arebbi, cem ad tmenɛed ixef-nnem, ad teffɣed zi l'azma-ya tani tani, ad tbedded x iḍarn-nnem, ad txedmed, ad twaṣled, ad tkemmred, fa men ḥeqqek annahu a ɣam d-dewren nnit iḥenjan-nni. A ɣam d-ɛeqben nnit. Qa nniɣ-akent neccin ka timɣarin, ra neccin dayneɣ aṭṭas n ddifut. Ra neccin ntexs a nṭebbeq ci n ḥajet fuq ṭṭaqa. Dayman qqareɣ-akent ggent min umi tzemmarent, ɛla qadr lmustaṭaɛ. Maci fuq lmustaṭaɛ. Qa ra ṭṭaraf ttani ɣars lḥeqq annahu akim yeksi lmes'uliya-nni. Ixeṣṣ a t-nsidef di rbar-nneɣ. Mamec dam nniɣ, necc manaya i tgujiɣ u yewqeɛ xafi lhujum di ttaɛaliq. Mayemmi Junayda tsemḥed di tarwa-nnem? Tezzenzed-aneɣ tarwa-nnem. Min da bɣa izzenzen, ruḥ zzenz uzeǧif-nnem. Iḥenjan, qa bnadem inna muni tina nnit rqa-asen deg lmustaqbal. Ad xedmen. La mamec ɣa ggen, maca mamec ɣa ggen tin, ad tin. Aḥenjir ɣar-s 20 sna, ɣar-s 19 sna, ad itenta uzeǧif nnes. Ad yexdem, ad yawi lquz nnes n weɣrum, ad yessen mani zi d-itawi, ad yeksi lmes'uliya, ad yetḥemmel lmes'uliya nnes. Ura netta ɣa ya ḥaja kimi qbir bdani. Qa d yasna ad yemrec. Qa d yasna ad yegg tamɣart nnes. Iwa xas txedmed cem x temɣart nnes niɣ? Ad txedmed cem x iḥenjiren nnes niɣ? Mara cem tfekkired mammec tfekkireɣ u ɣir. Mara ɣar-neɣ tsa, mara ɛizzen xaneɣ tarwa nneɣ, a neḥḍa-ten zi raggʷaj, ad tessned min teggen zi raggʷaj. Fa a wečma inu iɛizzen, ṭṭraq qa yeḥbeḍ aṭṭas aṭṭas, wa yeḥri. Qa nniɣ-am, ddurriya ṣṣaliḥa, mi texs ad teffeɣ ṣaliḥa, amek ɣa tiri, inna muni tɣima di zzenqet ad teffeɣ ṣaliḥa. Mara teffeɣ-am ɛaṣiya, yemken ɣa t-tegged g weḥsin nnem, ammu tḥemḍeḍ xas, uca ad am yeffeɣ ɛaṣi. A cem itẓawar, a xam itarra awar, wa cem itweqqir di walu, ad xam yarẓ rqeccuɛ, a xam itɣima di rbit s rrwayeḥ n tsira, arruḍ nnes qayen ɣadi tebɛeḍ, wa yejmiɛ ura d rbit nnes, wa yejmiɛ ixef nnes, u dayman am yeqqar ewc-ayi-d lmeṣruf, u zid ɛlih hada min iyi, min da itegg, ma min da itejja di ddenya-ya tanita. Aqa min xam ɣa ixeṣṣ mara yeffeɣ ɛaṣi. Mara yexs Sidi Ṛebbi ad yeffeɣ ṣaliḥ, qa waxxa ɣa yemɣar mani mma, qa ad yeffeɣ ṣaliḥ. Fa a wečma inu iɛizzen, ḥekmen xam ḍḍuruf, tmenniɣ ad teffɣed zi l'azma-ya tanita, li'anna ssneɣ ila l'azma tewɛar, li'anna qarar n ṭṭalaq, ṭṭalaq qa yeqseḥ s waṭṭas. Bnadem ixeṣṣ-as ad ixemmem melyun alf texmima u texmima, melyun alf ḥaja u ḥaja, li'anna maci da menni, qa d ma ɣa txemmed i ṭṭalaq, ad tḥemmled lmes'uliya n iḥenjiren, qa ad tḥemmled lmurahaqa nsen. Qa tessned min teɛna lmurahaqa, iḥenjiren xmi das tadfen. Tessned min teɛna lmurahaqa. Qa idakkʷar, u xuṣuṣan aḥenjir mara yessen baba-s wa yeǧi bu di taddart, qa itexs ad xam yeḥkem u ad xam yarẓ rqeccuɛ. Uca ejj l'ab ura d netta ad itḥemmel lmes'uliya. Ejj ura netta, madam tarwa nnem aqa xeḍren ssinn lmurahaqa. Ejj netta kisen d ɣa yenḍa nur. Ḥekmen xam ḍḍuruf nnem u tɛeqbed ɣar taddart n lwalidin nnem. Lwalidin nnem d ipubriten. Qa ra yemma-m truḥ, ad tarred iḥenjiren i babatsen. Ruḥ, ewc-asen i babatsen, xasen yexdem, ad itḥemmel lmes'uliya nsen. U cem tesseɛ rxaḍar nnem, qa ad teffɣed zi l'azma-ya in ca Llah a Ṛebbi, u ad tebdid lḥayat nnem zi luwwel u jdid, u ad txedmed, u ad tarred tarwa nnem ɣar weḥsin nnem. Ta d sunnat lḥayat. Ta d sunnat, yeɛni meskina l'uxt ssayyida, hiya tani tenna-yi lɛa'ila cemtent day-i, ad ḍeḥcen xas yewdan, qa tedwer-d, qa tṭelleq. Wa cem itḍerri jjmaɛet ura d iwdan. Lemxiyyra, lemxiyyra, ayyatu ɛa'ila ɣar-s lmacakil nnes i taddart. Lemxiyyra. Sri-d, maca a tbeḥted ak icten, ad tafed tenni lmacakil nnes ktar zi tin nnem. Ktar, ktar, ktar zi tin nnem. Min ttegg nettat? Teḥta ad tfeqqeḥ nettat lmacakil nnes x yewdan, tḍeḥḥec xasen, tessawar daysen, bac ad tettu nettat lmacakil nnes. Qa neccin d wa d lmujtamaɛ i di ntɛic. D wa d lmujtamaɛ. Hni ida bɣa yini: qa tɛiceɣ top, sxarriq xam. Ida bɣa yini: aqa-yi di lqimma, sxarriq xam. Lemxiyyra ɣar-s macakil u macakil u macakil i taddart nnes. Ruḥ a wečma inu iɛizzen, ɛic lḥayat nnem, ad tbedded x iḍaren nnem, ad tebdid ṣṣefḥa jdida, ad tqawmed, ad tkafḥed. Qa ssneɣ ila tewɛar s waṭṭas, fa qawem, in ca Llah ad teffɣed zi l'azma-ya tanita. Aqa-cem di azma yeɛni cadda, imeṭṭawen meskina weṭṭan, li'anna tṭelleq, tendem, fa wa yeǧi min xef ɣa tendmed. Ta d sunnat lḥayat, wa ɣar-m min xef ɣa tendmed. Bnadem, mizi qa dayman ṭṭalaq ixeṣṣ bnadem ad as yewc melyun alf texmima u texmima, melyun alf texmima u texmima. Ad tpinsared ma tqedded i lmes'uliya. Ad tpinsared ma tqedded i iḥenjiren niɣ. Ad tpinsared ma tuɣa, netta qa cuf, qa ṭṭalaq din u din qa cayman. Mara tufid ɣir ict n tewwart days ṣṣbar, qa ra s uda ad tkemmled u ad tṣebred. Di tewwart-a ad tkemmled u ad tṣebred. Teqqared iḥenjiren inu lmurahaqa beɛda xmi turen l babatsen. Aṭṭas n reḥwayej itsemma teggʷden-ten. Fa bnadem qbel ɣa yeksi lqarar n ṭṭalaq, ixeṣṣ ad ipinsar s waṭṭas. Ma ad iqedd i lmes'uliya n ṭṭalaq? Ma ad as iqedd? Fa cem a wečma inu iɛizzen, tuɣa wa tqedded ca i lmes'uliya n ṭṭalaq, ɣar-m ḍḍuruf n lwalidin nnem xaṣṣin, ḍḍuruf nnem cem xaṣṣa, teḥkem xam ḍḍuruf-a tina annahu tṭellqed, tɛeqbed s iḥenjiren, tnayen n tarwa nnem. Ewc-iten i babatsen, qa d iḥenjiren, lḥemdu li Llah, wa ǧin bu d tiḥenjirin, tnayen d iḥenjiren. Ewc-iten i babatsen, ad itḥemmel lmes'uliya nsen, ad yessen ura netta qa yuru-d, ura netta qa ɣar-s lmes'uliya nnes teḍfar-it. Cem nhar-a i xam ɣa yesmeḥ Ṛebbi, u tarwa nnem qa twaran kurci, qa wa ǧin bu d iḥḍiḍen, ɣar-sen les couches, niɣ ɣar-sen biberon, niɣ ɣar-sen zjitten, ca n ijjen dawi l'iḥtiyajat lxaṣṣa, niɣ ca n ijjen zjitten. Ssawaren, ggʷaren, mɣaren, lwilaya nnem cem, lmes'uliya nnem cem tkemmled-tt. Tamɣart, lmes'uliya nnes ak iḥenjiren, xmi ttakkʷaḍen lmurahaqa, zi lmurahaqa sennej lmes'uliya n babatsen. Netta i yeǧan ixeṣṣ ad ten iraqeb, netta ixeṣṣ iǧa ad ten yetbeɛ di barra min teggen, netta ixeṣṣ iǧa akis-sen ibedd. Tamɣart tessuṭṭuḍ, tekkar ak ǧyari, tessecca, tṣebben, tseyyeq, tkellef s uḥenjir xmi itiri d ameẓẓyan. Xmi ɣa yaweḍ lmurahaqa ixeṣṣ l'ab ad yirar ddawr nnes. Ixeṣṣ l'ab ad yirar ddawr nnes ak iḥenjiren. Tanita qa s rweqt menni wejbed. Ixeṣṣ l'ab ad yirar ddawr nnes ak iḥenjiren. Taḥiyati li ljamiɛ. Tmenniɣ ad tedɛant ak wečmatneɣ-a tanita. Sidi Ṛebbi t ɣa iqewwan, Sidi Ṛebbi as ɣa yewcen ccajaɛa in ca Llah. Ad tkemmel lmasira nnes ɣar zzat, u Sidi Ṛebbi t ɣa iqewwan annahu ad teṣbar x tsa nnes, ad tewc i baba-s, maymmi ḍurufha muḍṭerra, annahu tanita ḍḍuruf nnem aqwa zi tsa nnem. Fa ewc iḥenjiren i babatsen, qa wenni d babatsen. Qa wa ten tewcid bu i lberrani. Qa mammec d cem d yemma-s, netta d babatsen. Taḥiyati li ljamiɛ, a yessetma inu iɛizzen, u cukran x tteɛaliq nwem iṣebḥen, les likes nwem. Ad akent-iniɣ bisous, ar lvidyu d-yusin, in ca Llah. Ala yessetma inu iɛizzen. Bye bye.